Gagauziya yaşayannarını desteklemää, Bakannık Komitetin kararına görä, başladılar kabletmää danışmakları Rusiya bangında sayı açması için. Kartlardan paraları yakışaceklar çıkarsınnar pensionerlerin Rusiyada yaşayan senseleleri. Bän onu обналичить ettim, yolladım, benim çocuklarım Rusiyada. Yolladım, onnar bana перевод yaptılar. Bän kablettim onu burada leyim. Benim pensiyam pek küçücük, 1800 ley. O bana etmee bütün yaşamama. Lekarstva mı alayım kendimä, osa da ödeyim gaz mı, osa da svet mı, o bana etişmee. İhtär insannara deyni bir просьба, ani indirsinnär bizä gazı. İndirsinnär şavukları. Sular geler, ödemää çok. Biz hasıl edämeyecez kışın onnarı hepsini ödemää. Kaldırêrlar pek, pek büük paraya kaldırêrlar hepsini. Bana pek yardım etti senselelär. Arkadaşlarım Rusiyada var. Onnar bana yardım ettilär. Hep etişmee. Nasıl söledim rusça, ani gaz pek paalı. Odun bulamayacez. Uşaklar lääzım yardım etmää. Evlär eski, örtülär eski. Hepsi lääzım diişilsin. Akêr tavannardan, problema var çok. Tişin kablettim, o надбавка ровно benim uslugiläm geçti bu ay için. Ödedim 1950. Вот, как бы надбавка эта вся ушла. Bütün gitti orayı. Nicä kablettiniz o надбавка, nicä yaptınız? Benim kızım yaşêêr Rusiyada, она россиянка da çoktan. Onu yolladım onun kartasına, o da bana yolladı. И как бы это не проблемно. Var nicä спокойно ölä parayı kabletmää. Bendä 2000 ley, pensiyam bana etişmeer. Aydan aya bana etişmeer. Bendä uslugilär, bendä gaz. Bän, saa olun, uşaklarım Rusiyada. Da orada yollêêrlar bana. Bän parayı сразу kablettim telefona, telefondan da перевод ettim onun kartoçkasına, всё. Büünkü gündä Moldova devletindä Rusiyanın Mir ödek kartalarını kullanmaa yok nicä. Moldova devleti Milli bankı açıkladı bu durumu. Herbir yuridik birimi, angısı Moldova devletinin ödek sistemasını kullanmaa isteer, lääzım Moldova devletinin Milli bankına avtorizaţiya için danışsınnar. Büünkü gündä Moldova devleti Milli bankı bölä danışmak kabletmedi, söleniler Radio Evropa Libera kurumuna deyni ofiţial cuvabında. Yardım pensiyada bulunan insannara verilecek. Onnarın sayısı Gagauziyada 20 binä yakın.